Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, si radu ras banci kita jumpa i bas sermon PJJ enda. I bas enda sope lenga sibenaken kerna PJJ enta, sermon enta, ras kita ertoto. Jahwe Dibata Bapa kami, si ringan bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan i bas keleng atendu, si tetap masu-masu kami. Ate kami erbahan kerna sermon bahan PJJ, Kam si mbereken pemeteh, gegeh ras kengasupen, dingen i bas lias perkuah atendu, kai pe si cakapken kami, i bas keleng atendu, banci tuhu-tuhu bagi si ngena atendu. Sampatindu kami Bapa, keleng atendu kami. I bas Kristus Yesus reh kami ertoto, dingen ngataken bujur ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahanta i bas tanggal 22 seh 28 Maret 2026 alu tema lalap reh terangna, erpalasken Kuan-kuanen bindu 4 ayat 10 seh 19, ioge kami. Begikenlah aku, o anakku, tutuslah atendu megiken kai si kukataken man bandu maka gedang umurndu. Enggo kuajarken man bandu kepentaren dingen dalan kegeluhen si payo. Adi nggeluh i bas kepentaren, la kam dat alangen adi kam erdalan. La kam tertuktuk adi kam kiam. Ingetlah lalap kai si enggo ipelajarindu, jagai lalap, sebab e kap kegeluhenndu. Ola kam lawes kempak perlawes kalak jahat, perbahanenna pe ola usih. Tulak janah sirangilah si jahat. Ola nilah, tapi pinterkenlah perdalanndu. Kalak jahat la tertunduh adi lenga erbahan jahat. Lenga madat matana adi lenga cilakaken kalak. Kejahaten ras kekejamen desken pangan ras inemen kap man kalak enda. Dalan si idalani kalak bujur, seumpama matawari pultak pagi-pagi, lalap reh terangna seh pantek ciger. Tapi dalan si idalani kalak jahat, bali kap ras berngi si gelap. Jongkang ia, tapi la ietehna kai si mahanca. Kekelengen ni Tuhan, kerna bahanta enda ibagi kami bas telu bagian. Si pemena lebe i bas ayat 10 seh 13, si nurikenca uga kita banci ndalani kerna kegeluhenta alu pentar. Ya, pentar ntah pe bahasa Indonesiana hikmat, adi ngerana kita bahasana emkap nina chokmah. Ya, si artina nina keahlian hidup, kecerdasan hidup, bage pe ketakutan akan Tuhan. Ya, jadi ngatakenca maka i bas kita ndalani kerna kepentaren enda, i bas kita ndatken kerna hikmat enda, kita labo sinik. Tapi uga kita harus, artina mengejar aktif. Uga kita ndalani kerna kegeluhen alu banci berhikmat. E maka i bas kita ndalani kerna kegeluhen, labo kita sebagai ndatken kepentaren e nikmat, sinik, begitu. Tapi kita pencari. Gelah kai pe si terjadi i bas kita, banci e jadi bahan pembelajaren. Seh maka banci ka ku lebe wari enda, kita semakin berhikmat ndalani kerna kegeluhen. E maka i bas enda rupana kerna kekelengen ni Tuhan, uga kerna kita banci berhikmat enda ndai, seh maka kita ndarami hikmat enda, seh maka labo terjeng bas kita, tapi banci sipraktekken kerna hikmat enda, seh maka i bas kehikmaten enda mbabai kita ndalanken kerna si ngena ate Dibata, si ulihna bagi nina ndai si ituriken i bas ayat 10 nina, "Gedang umurta." Engkai maka gedang umurta? Erkiteken lit hikmat. Lit sada hal terjadi bas kita, banci kita berintrospeksi diri, si la pas bas kita sitadingken, si pas bas kita sidalanken. Terlebih-lebih pe i bas Kata Dibata. Uga kita hikmat Dibata, si erbahanca pentar kita ndalani kerna kegeluhen, gelah la kita terjerumus i bas hal-hal si la mehuli. E maka poin si peduaken, ngerana kita i bas ayat 14 seh 17, bage pe ayat 19. E maka iturikenna kerna uga kalak jahat. Ya, reh nina ola lawes kempak kalak jahat, ula lakoken ntah pe usih. Ya, hal yang penting, ban lit kuan-kuan bas kita kalak Karo pe nina, ya. Uga nina, ula sempat terdedeh tapak pinangko nina. Tapakna saja pe terdedeh, erbahanca mesera, apai ka si usih perdalan kalak si la mehuli. Engkai maka kataken i bas paksa enda ituriken kalak Karo nina, "Terdedeh tapak pinangko"? Soalna, kai si enggo lakoken kalak, la pe kita ngelakokenca, imbasna kita. Kalak man nangka, kita kena getahna. Tapakna saja. Apai kandu silakoken si la mehuli, si erbansa maka kalak pe lanai meriah ras kita, enggo ijengkali kalak kita, enggo pengakap kalak kin kita jadi kalak yang jahat, kalak si jahat. E maka i bas enda rupana kerna kekelengen ni Tuhan, uga kita tetap ndalanken seh maka si mehuli, gelah ula bagina ayat 17. Kejahaten ras kekejamen desken pangan ras inemen kap man kalak enda. Pangan ras inemen enda terjeng babah, terjeng dilah. Asal enggo bengket i bas kerahung, bene nanam, lanai bo banci sigejapken, dungna iambekken nge. Si ngatakenca maka kejahaten bage pe erbahan si la mehuli enda kemungkinan hanya nikmat sesaat. Si kedungenna kita iambekken, si kedungenna banci datken kita masalah, si erbansa lanai lit ketenangen, lanai lit keriahen. E maka ituriken i bas ayat 19, kalak si jahat si igambarken kerna kegelapen. Jongkang ia, tapi la itehna kai si erbansa. Ertina maka ia terjebak situasi. Adi pegarana api, pegarana terang gelahna banci inehen kai maka ia jongkang, tereteh erkiteken ia i bas si gelap, i bas ia ngelakoken si la mehuli. Adi pegarana lampu, tereteh ise ia. E maka ia enggo terjebak situasi si ngatakensa lanai bo banci ia berhikmat. Lanenna la banci tehna, "Kai si mbansa aku guling, gelah ula sekali nari guling." E maka jelas ituriken kalak si jahat idesken kegelapen, jongkang ia. La itehna kai si erbanca erkiteken ia la banci pegara apina, pegara terangna. E maka bas paksa si enda, uga kita i bas ndalani kerna kegeluhenta enda la terjebak situasi. Tapi uga kita banci bagi terang, terang itu ternikmati. E maka i bas enda rupana kerna kekelengen ni Tuhan. Uga kerna kata Dibata ngerana i bas bagin si peteluken i bas ayat 18. Dalan kalak bujur sumpama matawari pultak erpagi-pagi, lalap reh terangna seh pantak ciger. Si pemena si harus ikaitken i bas poin si peteluken enda. Matawari pultak erpagi-pagi. Enda selalu konsisten, nina. Si ngatakenca uga kita jadi panggilan bagi temata, lalap reh terangna adalah selalu begini. Konsisten kita ngelakoken terang, konsisten kita ngelakoken si mehuli e. La ersungsung, la ngenehen situasi, tapi terang e jadi identitasta erkiteken Dibata e terang, Yesus e terang. Kita pe akan selalu melakoken si mehuli e, si terang e, seh maka terang e pe bermanfaat man kalak si deban. Si peduaken nina, lalap reh terangna. Artina, uga kita memberi tanpa berharap kembali bagi terang. Siperdateken la siperdateken kalak, tetap mereken terang e, janah terang e pe menyinari kerinana. E maka i bas enda rupana kerna kekelengen ni Tuhan. I bas bahanta sendah lalap reh terangna ikaitken ras HUT persekutuan kategorial. E maka i bas ikaitken ras HUT kategorial, i bas tahun enda, i bas tanggal 18 April ulang tahun KKR, 12 September ulang tahun Permata, 16 Oktober ulang tahun Moria, 26 Agustus ulang tahun Mamre, 15 April ulang tahun Saitun. Uga arah perayaan HUT enda, HUT persekutuan kategorial enda, banci tuhu-tuhu kita maba terang. Terang e nutupi si gelap. Artina, bagaimana kita banci introspeksi program si enggo ilakoken kita sedekah enda? Apakah kita enggo maba terang? Terang e bagi kataken kami ndai banci ikataken ternikmati. E maka tedeh kal atena. Meriah kap kalak pulung bage. Uga ka kerna introspeksinta, kerna uga nge enda dahta, piga kalak nge enda si pulung i bas sektor, i bas runggun, klasis, bage pe i bas dahin-dahin sinodal. E maka, uga kita banci memang tuhu-tuhu mereken program e si banci nerangi kerina kalak, nerangi anggota kategorialta, nerangi kerina ngawan perpulungen. Engkai maka perlu kita lalap reh terang? Engkai maka kita harus, banci kataken, ndatken kerna terang si mehuli enda ndai? Erkiteken maun-maun, kerina kalak enggo terjerumus i bas hal-hal yang gelap. Terjebak i bas situasi. Ya, seri bagi manci si enda contohna terang, mebegeng enda, enda pe terang. Tapi banci saja nge lit kejadin-kejadin si erbansa ia lanai banci jadi terang. Mungkin impiten ekonomi, mungkin ada masalah penyakit, pergumulan hidup, la siangkan tengah-tengah jabu, e maka lit persoalan-persoalan i bas kerina pendahin ras mbue macamna. E maka lanai ia banci jadi terang. Enggo gelap, tapi dikune kita banci lalap reh terangna, artina ngatakensa mbere terang man temanta. Kalak si melala perbebenna si lanai banci terang pe, banci ia iterangi. Bage me kegeluhen i bas kita kategorial pe, i bas HUT kategorial enda. I bas temanta lanai banci terang, i bas temanta lanai lit semangat, i bas terangta melala perbeben, kita me enda jadi terang. Seh maka terangta enda pe mabai ia reh terangna, seh maka terang enda pe banci idatna kemalemen ate. Seri bagi lampu. Lampu adalah pengubahan arus listrik jadi energi cahaya. Artina ngatakensa man banta, arus listrik e kiniteken, pengarapen. Uga banci kiniteken ras pengarapen enda siubah jadi semangat gelahna banci kita mereken terang, mereken semangat, mereken si mehuli man kalak si deban. E maka, tetaplah kita maba terang, seh maka kalak si lanai banci terang pe banci datna keterangen, janah terang si arah kita ras terang kalak e banci nerangi kalak si deban. Dibata si masu-masu katana ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, i bas keleng atendu, enggo ipersingetindu kami tetap reh terangna. Enggo ipersingetindu kami ndalani kerna kegeluhen kami bagi si ngena atendu. Seh maka i bas paksa enda pe, o Tuhan, kerna katandu enda pe ipengasupndu kami nerangisa, seh maka terang e pe banci ka ibabaken kami man kalak si deban, seh maka kalak si deban pe igejapna keleng ate Kristus i bas dampar kegeluhenna. Endesken kami kegeluhen kami, Bapa, ajarindu kami gelah la terjeng megi kerna katandu, tapi ngasup kami ndalanken bagi si ngena atendu. I bas Kristus Yesus reh kami ertoto dingen ngataken bujur ku Kam. Amin.